Kardom, lasi jet fighter sitame non dak Karbi Anglong along nangklo ham pu abirta sitame kadokave atum sitame arjulonglo. কাৰ্বি পাহাৰত আজি সন্ধিয়া 7 মান বজাত এখন বিমান, ফাইটাৰ জেট বুলি অনুমান কৰা হৈছে আৰু সেই বিমানখনে আহি পাহাৰত খুন্দিওৱা বুলি সন্দেহ কৰা হৈছে। প্লেনতো উৰি আহিছে, এটা আৱাজটো বেলেগ ধৰণৰ আহিছে। তেতিয়া ফটককে তাত গৈ ওপৰ সেইফালে গিৰিত মানে ধোঁৱা ওলাইছে, ধোঁৱা মানে জুই ওলাইছে। Wala pajum sano. Lapen kedun long atum sitame dolo, ketheklong atum sitame dolo. Penang sitame dolo atum dak Karbi Anglong along nohet. Lasi laso aphuthak sitame itum dak asar sowet atum detail chiniponji lapen dak chethanbom sitame la Karbi Anglong along non la jet fighter nangklodup pu Jorhat adim pensi air base hadak pensi nangkangjir pangcheng pusi pu. Lapen non dak abangke nangklophit. Lake ko-anlo exactly mane report ateng pen de 7 baji, 7 baji alongsi arki arjulongsi pulo la kangbop adim abangke. Lasi laso aphuthak sitame itum asar sowet sitame itum chinipon nang laso jet fighter alam sitame. Lasi non dak jet fighter abang dak Nilip adim along ladak Bokajan sub division adim along dak Karbi Anglong Chokihola alongsi klodamphitlo pusi pu. Lasi laso aphuthak sitame itum asar sowet jet fighter ahin itum chini sitame dak sitame. Lasi itum avideo le pangchengphit nang. Ke 5 March 2026, Indian Air Force pusi pu. Lasi Indian Air Force pu de IAF pu. Laso latum si kangbop, laso a jet fighter abang dak report along ateng pulote, itum dak research along kelong ateng pulote. Lasi IAF, laso amen lake Sukhoi Su 30 MK1 fighter jet pu la amen ke. Lasi laso apot abangke latum ke lake aircraft ke lake lalo. Sukhoi Su 30 MK1 pu latum sitame 30 MK1 boli neli sa ko sabse than chokchedet, lasi dak sitame neli check correct pon thulo, 30 MKI lang lalo. Kadokave atum sitame. Isi lake mane daily hedi training lason asi si klemklem si pu laso apot sitame. Lasi latum sitame ladak lalo. Lasi origin vet karak ke abang lake Jorhat air base adim pen dak Assam along pensi vanglo, ladak pensi latum sitame training ason kake sitame routine flight pu do, laso routine flight sitame latum pangjirlo, si routine flight along direct pangjir si latum sitame dak abangke nangklophitlo. Athe mane dak IAF atum, Indian Air Force atum kipu ateng pulote alangtum isi radar mane lost det possible. Laso radar abang atum lost detlo, connection hedi mane communications lo kachingkilo jatlo. Hadak abang atum lost det masi klophitlo pusi pu la 7 along pen abangke. Lasi non pu sitame hala amonit aphan sitame longlelang pusi pu latum ateng pen sitame non sitame ajo sitame latum rescue sitame sung-olo, athe habit angbong hadak inglong lo pina. Lasi non latum abang rescue kori bomlo, mane ri bomlo. Penang sitame latum force sitame chetoimlo, pen security pen chenglok, penang sitame latum toilo damlo. Pen hadak sitame latum longlelang, laso apot sitame non sitame ri bomlang pusi pu, lasi laso exact reason latum non dak chingkoi dam ya alamthe abangke isi alangtum communications hadak radar along pen disconnect det lapen charjulong det pusi pulo. Lasi IAF atum confirm ateng pen pulote, laso adim along abangke non lake isi radar missing, mane radar pen hedi disconnect det, laso ajoine si latum sitame 7 along si kelong pusi pulo, mane exactly abang la 7:42 along si latum abang birta chelonglo, bon sitame 7 along si especially dak local atum abang than pusi pu. Lasi laso aphuthak sitame itum sitame non abangke information long pameka kelang sitame non het ajong si lake kangbop lang. Lasi laso apot sitame neli sitame non asar sowet kevan, lasi laso ahormu sitame itum pini abangke mane next video, pini abang kali sitame itum along next video sitame itum laso video apot sitame itum along informations nangklang thulo ma kaprek kaprek informations longlo pulote ako itum video kimi vanthu pameka pu, laso adim sitame itum chethan pameka pu, athe mane jet fighter koson si kangjir ma jat ma sitame itum chethan pon lapen aerodynamic force pen chenglok angton isi lahai an sitame itum chethan pon lapen koson si dak chingkoi long pop ma lahai sitame itum along mystery lo ajat lo, itum along arlo deep down pura fully itum research kori pen pame pen sitame itum along laso video sitame vangpo. Lasi lalo kadokave atum sitame hope nangtum sitame understand po si ning thelo lapen ke hadak rescue along sitame thangthepo si ning thelo. Lasi itum sitame laso apot sitame itum kiri dun tarli bor-i ponnang lapen itum along IAF pen chenglok, Indian Air Force system pen chenglok angton si itum along chethan pon lama non kaprek video along sitame. Lasi non dak itum abang asapso inghong nangkokpo. Athe mane dak abangke non nat ke itum along information long pameka kira, non la sa sovet information si itum along dak chini chot lang. Lasi ajat same penap si chinipo, labangke itum along next upcoming video along itum chethan pameka na. A history pen IAF atum koso sene man cheng ma jat ma kecheng du judan same itum chethan pon lama lalo. Lasi itum pini video la-an helo, mo kaprek itum a video along van thura, so alam chethan pamina. Lasi un-an share tha so video same pachina, Karbi Anglong atum same people si kecheng koi ma jat ma same lalo. Lasi kardom.